Selamat datang untuk Bapak Kenken, PT Game, ya. Wartol Express Cikopo, ya. Selamat datang di Desa Surbakti, ya. Jadi inilah petani-petani wartol kita semua, ya. Jadi, kedatangan Bapak ini semoga membawa rezeki untuk anak kampung kita ini. Begitu juga membawa rezeki buat perusahaan Bapak. Ya kan? Jadi, atas nama panitia, kami ucapkan terima kasih atas kedatangan Bapak beserta rombongan. Jadi, di sini kami ada panitia untuk memberikan kenang-kenangan yang mau dibawa nanti ke Cikopo. Kayak yang kupake ini, ini namanya uis bekabuluh. Uis bekabuluh ini namanya. Jadi ini nanti biasanya ini kalau dikasih uis bekabuluh ini, derajatnya udah sama kayak bupati. Gitu dia. Ya, jadi sebelum Bapak memberikan pesan sepatah dua patah nanti untuk masyarakat kita di sini, kita sematkan dulu. Jadi marga apa kita bikin ini, Tris? GSP kan, GSP. GSP, jadi marga Ginting, tepuk tangan. Yang dari Cikopo jadi marga Ginting. Ya, oke, yuk. Maju ke depan, Pak. Maju ke depan. Oke, ya. Ya, jadi marga Ginting, GSP. Oke. Oke. Oke, ya. Yuk, Kenken. Yuk, tepuk tangan. Yuk, sekali lagi. Ya, foto. Foto sama panitia. Oke, ayo. Ini mic-nya biar dia ngomong sama petani-petani di sini. Ya. Yang di situ Kenken Wortel Express Kopo. Jadi nanti biar kami taruh lagi nanti di bawahnya sebagai penyandang dana. Ini makanya saya kasih mic ini kepada Bapak. Kan gitu kan? Dari kita panitia, dari tadi malam kita ngomong sebagai panitia, dana kita masih minim kan? Ya, jadi kiranya Bapak bisa bantu. Siap kan? Oke, nih. Tepuk tangan sekali nari nake. Gelahna sekali, tah guakin sekali belas-belasna me bage nake. MCT me kite. Me bage. Mejuah-juah. Ora et labora. Bujur, bujur. Oke, selamat malam. Oh ya, malam. Ya, saya mewakili dari kita dari Cikopo, dari Wortel Express. Mungkin ada sedikit kita bisa bantu, lebih kurang mungkin buat panitia semua mungkin nggak besar, tapi kita bisa bantu. Sebutin aja ya. Iya, oke, mungkin kita bantu 5 juta rupiah. Ya. Ya, semoga dana yang kita bantu ini dapat bermanfaat nih buat semuanya. Hasil panen tahun ini terus berkembang, lancar terus, hasil panen berlimpah, makin banyak rezekinya, sehat-sehat juga semuanya. Amin. Ya, terima kasih. Akhir kata kita dari Wortel Express, jangan lupa. Ya, terima kasih. Selamat malam. Adalah Cikoko, Cikeke. Gelah keke kari kita kerina. Selamat man kita anak Kuta Surbakti, selamat kerja tahun, ermeriah ukur, arah kerina kuta i tanah Karo enda, Surbakti ras Juhar nca empat wari kerja tahunna. Tandana kai e? Melala senna kerina. Amin. Enda me empat wari? Empat wari. Jadi adina kai ndai muntur-untur? Turuntur dalan. Jadi ndai pagi-pagi man kita kerina anak Simpang Empat seh ku Tiga Nderket ban mejile kal dalan arah ku kutata enda. Aku pe anak Kutambaru. Jadi ndai pagi-pagi enggo kusungkun Pak Kepala Dinas. Gua kin dalan kuta kami ah, mak lanai kin terpehuli ningku. Terpehuli, Bu. Anggaran 2025 kena efisiensi jadi 2026 nina. Tapi ban biar aku ndai mutur-utur, kan ndai turang. Mentur-entur, e maka ndai pagi-pagi enggo kukirimken 30 dam truk sertu. Arah mulai jenda Surbakti seh ku Tiga Pancur. Ndai Karang Taruna Tiga Pancur enggo erdahin, kalak ah enggo peratana, Beganding lenga, e maka kam kari turang, kepala desa, pagi sempatkenndu sertu si enggo ndai isebarken, gelah banci irataken. E sertu e labo arah Pemkab, arah Badikenita Beru Sitepu. Gelah ula mentur-untur. Janah bulan November kari, lit penerimaan hadiah untuk petani kreatif dan lestari. Arah Surbakti kuakap lenga reh, lenga lit si ikut. Bandu video, uga kam petani kreatif. Reh kari Menteri Pertanian, kubaba Menteri Pertanian res Wakil Menteri Pertanian, res piga-piga hadiah termasuk traktor, hand traktor, bibit, pupuk kerina. E maka adi la lit videondu, kreativitasndu, lenga kam masuk. Arah 200 video si enggo masuk i data kami, lenga lit arah Surbakti. Padahal jenda petani kreatif wortel kerina. E maka pagi, Pak Kepala Desa, bandu ntah ise kari si lit kreativitasna, ban video durasi 5 ngayak 10 menit, ce kirimkenndu kari ku tenaga ahliku, banci ku Edli, banci Satria, Arjuna, gelah kan kari iverifikasi kami. BUMN pe kerina memberikan sumbangan. Enda sada cara, jenda lit kakakku Beru Perangin-angin, perbat lit efisiensi pengurangan transfer keuangan daerah, enda kuban selaku aku ketua Komite 2 DPD RI. DPD RI enda seri ras DPR RI, tapi adi DPR RI arah partai, DPD RI la lit partaina. Jadi banci kerina mewakili. Komite 2 enda bidangna pertanian, perkebunan, lingkungan hidup, kehutanan, infrastruktur. E maka dalan pe i Kabanjahe piga-piga aminna lit efisiensi enggo iaspal. Emkap adina ketua komitena arah Tanah Karo nari. Hidup Tanah Karo! Tepuk tangan kita kerina, la kuidah meriah ukurndu. Padahal aku enggo latih kuakap memperjuangkensa. Jenda, berngi enda aku ngataken bujur man banta kerina. Ege ntah lanai buangkandu bahasa Karo, bahasa Indonesia aku. Apa? Bujur kukataken man kita kerina anak kuta Surbakti ras sekitarna, i bas pilihenndu enggo piga-piga kali, enda enggo petelu kaliken aku jadi anggota Dewan Perwakilan Daerah Republik Indonesia, kantorna Senayan, tapi lit kang kantor perwakilanna Sumatera Utara. Khusus untuk Koko tadi ya, Ko ya, tolong dibantu penerimaan wortel dari Tanah Karo. Kita juga sudah mulai, sekarang sudah stop impor. Stop impor termasuk wortel. Kita sudah masuk ke ketahanan pangan, swasembada pangan, termasuk beras, jagung, dan wortel sudah kita tutup kerannya. Jadi semua pengusaha wortel sekarang sudah bisa langsung kirim ke Jakarta, tidak ada lagi, dipastikan tidak ada lagi impor atau wortel impor, dilarang. Inilah yang kita perjuangkan. Memang aku la reh ku kam, la ku reh ku jumandu, tapi enda tugas kami i pusat. Apai si merugiken untuk petani-petanita. Janah gundari siban rancangan undang-undang untuk kemakmuran petani. Enda sesuai res anjuran res arahan Presidenta. Enda, e maka kari, tahun si reh ipastiken dalan mulai si lenga dung ujung arah Tiga Pancur seh ku jenda enggo masuk anggarenna, mudah-mudahan tahun depan nanti dikerjakan. Kam kari kita kerina jadi pengawasna. Ula kam lupa ikuti lomba petani kreatif dan lestari si iselenggaraken Komite 2 DPD RI, ketuana Doktor Badikenita Beru Sitepu, nande Karo, nande kabupaten. Me bage dage? Enda ban enggo berngi, enda kuta peteluken aku manggung. Jadi kami la pedah landek. Jadi gua nina ndai pembawa acara ndai. Mama kai ningku? Mama Biring, Mama Tigan, mama kai jena, Batu? Mama Tigan. Turang Mama Tiganku, tading jagar aku, labo kanam-kanamku, kena dareh si malem i bas dagingku, kena ndube kesah geluhku, si ngalemi pusuhku ceda turang uda. Nande Karo ningku. Bibi nande Karongku. Bacir duri ras uga kubentasi nge kerina, kune bagi si ngolangi ate dengena. Bera ola pulah patina, kunangkihi uga pe ganjangna, batang ateku ngena. Rende kita kerina, mesen. Pinter tuhu dalan simpang Selayang, tatap pagi nintang elokna nari. Ulamin ateku kita sirang. Kata sora i bas pusuhku narui, aloi ndekarondu, aloi berenangina, ulang korban. Harus sekali lagi. Aloi. Korban. Ya. Eh, Batu enggo ndauh kal perdalanen nake, enggo ku Jepang ia. Turang berekel karongku, bacir duri ras uga kubentasi nge kerina, kune pagi si ngolangi ateku ngena. Bera ola pulah patina, kunangkihi uga pe ganjangna, batang ateku ngena. Apai Nande Karo ndai? Pinter tuhu dalan simpang selayan. Tatap pagi nintang elok nari, ulamin ateku kita sirang. Kata sora i bas pusuhku nari. Rende kita, aloi Nde Karondu. Jadi korban ate ngena. Aloi, aloi. Sekali nari, Batu. Aloi Nde Karondu, aloi bere Nanginndu, ula kelaku pagi jadi korban ate ngena. Aloi. Loi berenang inna, ulang kelaku pagi jadi korban ate ngena. Bujur, mejuah-juah kita kerina. Selamat kerja tahun Surbakti.